Так, теперь о семье, да? О семье. Атгӏачва, са стгӏачва. Тгӏачва. Саба йыхьыз Рашид. Ауи хӏаракат гӏамалапӏ. Мамо, хӏаракат чпагӏв. Подожди, он предприниматель? Да. Или строитель? Нет, предприниматель. Хӏаракат чпагӏв. Хӏаракат чпагӏв. Хӏаракат чпагӏв. Саби йыхьыз. Саба йыхьыз. Саба йыхьыз Диляра. Мамо, сан лыхьыз. Сан лыхьыз Диляра. Ауи джынхум. Дгьынхум. Дгьынхум. Ацӏай айцӏба гымапӏ. Сымапӏ. Сымапӏ. Ауи йыхьыз Эдип, асаби. А удзыргӏвыстӏ ужвы, Шамсудин. Цӏай сымапӏ, это значит, у меня есть ребёнок. Ты понимаешь? Ага, саща айцӏба тогда можешь сказать. Саща айцӏба йыхьыз. Саща айцӏба йыхьыз Эдип, асаби хзарта дцитӏ. Ага. Ужвы учӏвата Азамат йхӏвастӏ, ужвы уара. Ага, Азамат, уара йнагадзастӏ. Посчитать надо.